Ассаламу алейкум, дорогие друзья! Я директор спортивной школы номер 2 имени Альберта Батыргазиева Бекмурзаев Камиль Альберьевич. Сегодня прошло мероприятие первенства Ногайского района по вольной борьбе среди 2008 годов рождения и моложе, посвящённый ко Дню защитников Отечества. Первенство района прошло на очень хорошем уровне. Разыгрывалось 25 комплектов медалей. Огромная благодарность администрации Ногайского района, которые нас очень хорошо финансово поддержали, а также участникам специальной военной операции. Ассаламу алейкум. Биз Куьнбатар авылдан келдик буьгуьн бу турнирге. Бу турнир буьгуьн посвящённый бизим аскерлерге, давда юрген ясларымызга. Со давда юрген ясларымыз аман барып сав кайтсынлар. Бу организация бек аьруьв болып ятыр буьгуьнги турнир. Менде де бир бес балам шыккан буьгуьн финальный схваткаларга. Пока бир балам енъилди, дальше карап турамыз результат. А так, мине, бизим директор ДЮСШ Камильге бек разылыгымды билдиремен, шындай турнир эткенине. Мен Кокезов Азаматка сав бол айткым келеди, Дослар ТВ-ге, сондай зат организовать этип, суьйтип видеороликлер эткенине. В дальнейшем бизим районда спорт развиваться этсин, только на этом мы не будем останавливаться. Ассаламу алейкум. Мен Станибек Ярыков, Карагас авылынынъ яшавшысы. Келип турман бу турнирге. Турнир посвящённый ко Дню защитников Отечества. Бу турнирге мен аькелип турман кедемди. Биринши, первый раз келип тур. Биринши оьзининъ турнирине. Альхамдулилля, буьгуьн биринши место алды. Сав болсын Дослар ТВ-ге за предоставленное мне слово. Ассаламу алейкум. Меним атым Мурадил. Сегодня в Ногайском районе проходит первенство Ногайского района по вольной борьбе среди младших юношей, посвящённый 23 февраля и погибшему нашему земляку в ходе специальной операции, военной операции в Украине. Хочу выразить благодарность администрации Ногайского района, отделу молодёжной политики, детско-юношеской спортивной школе, где проводится этот турнир, то, что развивает здоровый образ жизни для наших молодых, для наших детей, для наших сыновей. Мой сын вот сегодня выступил, Тенгизов Халид, вот занял первое место в категории 23 килограмма. Хочу всем пожелать, чтобы дальше занимались, развивали спорт, не только вольную борьбу, но и другие виды спорта. Всем удачи, всех с праздником! Оннан да коьп туьрли телеберуьвлер Дослар ТВ каналда. Языламыз эм караймыз.